Hello, video sim kané appíng Mising réngamém, Nore Semek YouTube channel sopé kumrík sudung. Sékosékó matric porikka bikané, bí matric result ém payébo. SEBA gukhona takbo, 6 tarik so, 6 June so nolukké matric result ém payéku. Démpila nolu, ongkol potoka, prothom baror babe digital poddhoti lok SEBA nolukké exam result dém biyéku. 14 tangko website lok nolukké ongkordém biyéku. Édé website kídar dé sémpé, result.sebaonline.org, odokké resultassam.nic.in émna dung, odokké aru apps ako sin dung. Odo apps dok, si apps dé, édém download géram sin nolu result ém kalayéku. Sémpé result apps dok amin dé sémpé. Édém nolu Play Store dok gílam, odok download géram nolu result dém kalayé. Odokké SEBA lokké official website dok kapé nolu result kayéné. Édém nolu ajjo kongo bak, tongkan toné madung, édém nolu kaldu toka. Prothom pé Google dok gípayé, Google ba Chrome browser dok. Odok gígélam resultassam.nic.in émna likhi gélam nolu search likpayé. Search lik gélam oino sémpiné page ko kabé, High School Leaving Certificate Examination, HLC, SAHM result 2018 émna dagé. 2020 émna dagé, si jua 2 bosor dokké. Édém ongko gélam nolu will be available shortly, odok click likpayé. Odok click lik mílo nolu sémpiné page ko kayé. Édégom likhil dagé, High School Leaving Certificate Examination, HSLC, AMM, édégom click likpayé. Édém click lik mílo sémpiné option ko nolu payé. Odo option do zoom dung, zoom gélam, oso nolu alik payé, B9, for example ko nolum bibi duné. B9, 2, 3, 4, odokké nong dém, apni kindak, roll nong dém. Roll nong dém si sémpé 0, 1 click likdung. Odokké enter the digit. Édé area dé, édíla, kakoné, nilala, ketang ko pa akhor dak, édé akhor dém sin nolu likhi likpayé. Édé small letter, capital letter émna dung, édé kapé dang édémpé likhi likpayé nolu, édém, édém E, E T 3 0 W E émna édém likhi lik gélam, olokké si submit option si dak. Submit option dém nolu submit likpayé, nolu sémpiné ongkok payé. Édé nolukké marksheet gébo. Odokké video sim kapakaton, aidang mílo like bilang, comment bilang. Odokké sémpiné Mising agom lok technician video patil dunan lagapé ngok channel sim subscribe gélam, kérangké duné bell icon dém press gélam, all dém nílik panam dém nolu kapasin mik panjo.